Sophisticated gu leòr, 's dòcha. Nise, tha clann ann an Loch Abair aig a bheil a' Ghàidhlig air cothrom fhaighinn beachd a thoirt seachad dè seòrsa seirbheisean, trèanadh agus cur-seachadan a bu mhiann leotha fhaighinn anns a' chànan. Thugadh a' chlann còmhla an-dè le Iomairt Loch Abair. Tha iadsan airson faighinn a-mach ciamar a ghabhas na seirbheisean aca fhèin agus iarrtasan na cloinne a chothromachadh. An aithris-sa aig Dòmhnall MacLeòid. Seo air ceanglaichean a chruthachadh am measg clann Gàidhlig Loch Abair, gus am b' urrainn dhaibh deasbad na saorsa air dè a tha iad ag iarraidh bho bhuidhnean brosnachaidh na Gàidhlig. Uill, dh'fhaodadh sinn sgeamaichean trèanaidh a chur air dòigh airson clann a tha a' tighinn a-mach às an sgoil, ma tha iad airson obair a thaobh craoladh, can, no càil mar sin, dìreach faicinn gu bheil cùrsaichean ann far am faod iad foghlam fhaighinn an dèidh sin a thighinn a-mach às an sgoil, agus gum faod iad sgilltean ùra ionnsachadh anns an sgìre aca fhèin, agus fuireach anns an sgìre aca fhèin, gun nach fheum iad falbh a dh'àite eile airson na sgilltean sin a thogail. Bha cuid a' faicinn an latha gu math feumail ionnsachadh dè na h-obraichean Gàidhlig a th' ann anns an latha an-diugh. Tha mi ag iarraidh a bhith nam teacher Gaelic nuair a dh'fhàgas mi an sgoil, so tha e dìreach math faighinn a-mach mu na h-àireamhan 's gu bheil obair ann nuair a dh'fhàgas mi an sgoil anns an obair sin. 'S e dìreach cothrom math airson a h-uile duine faighinn còmhla agus bhith a' bruidhinn Gàidhlig, tha mi a' smaointinn, oir chan eil sinn a' faighinn an cothrom sin mar tric, oir tha sinn cho fada air falbh bho chèile. Ach tha sùil air fiosrachadh agus trèanadh a thoirt seachad air grunn obraichean agus seirbheisean a dh'fhaodadh a bhith ri fhaotainn anns a' Ghàidhlig. Ach tha mi a' smaointinn nach robh còir againn dìreach a bhith a' coimhead air a h-uile duine a dhol an obair teagaisg. Tha feum againn air banaltram 's Gàidhlig aca, bidh seann daoine a' dol dhan ospadal, 's bidh iad feumach air daoine a bhruidhneas Gàidhlig riutha. Tha tòrr de luchd na Gàidhlig a dhìth oirnn airson seirbheisean a thoirt seachad anns a' Ghàidhlig agus coimhearsnachd Ghàidhlig a dhèanamh. 'S e a' cheist a th' aig Iomairt Loch Abair, dè a dh'fhaodadh a' chlann seo a chumas a' cleachdadh na Gàidhlig anns na bliadhnaichean ri thighinn. Dòmhnall MacLeòid, BBC An Là, Loch Abair.